Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Julai 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare Rohingya Mukor TVr hóbor hoiyum. Rohingya Mukor TVr hóborottí foóila cúrut mazé gór fúrile, gór zudi fúri gilé goi, thúni tháni táke de híin honó hamot gólene ekkán hotá, point. Dusára, Allah naras ónor motolob kissú. Tesára óiye de ki, ziyán niki 37 házar bóle manúic garments bon ói giyói de Rengunor mazé, baáttu ham no fadde. Allu samma ókkol. Cóktor mazé maramari óiye, dui mogór 29 eka zobinor mazé, 29 eka zobinor mazé hókumote bonduk maijjé. Iínoré añí zeddúr fari eddúr gorí fúnaiyum. Hár hár hotá nizor koumor faidar lai zudi ódde óile yíanoré 50 jar hañsé foóñsai diba. Nizor koumor faidar lai bóli óre hoón gorón, nizor koumoré muúnti don, mofaatoré muúnti nodiyóre. Mofaat muúnti dile mottor koum mori zaibo goi, zat mori zaile goi, aññí yó mori zaiyum bóli yían báfa foribó. Tóile foóila cúrut Cóktor mazé dui koumor, dui mogór mazé, dui hándane, dui farar mog, 29 eka zobin loi de asé hókumotor hañsé moddimaiya soler. Allah maibar thaim zettót, Allah maibar baricá zettót soler, Allah maibar thaim óiye erár uite yó lamar, ite yó lamar, héndilla mazé maramari óiye. Hókumote aiyóre manúic iínoré no dóre. Ítarar bóle moddima agottú lóta soler hókumotor eçé. Tóile ehón Allah manor thaim zettót aiccé, tóile tará maramari, itará yó lamar, uitará yó lamar, kuúrottí dhigiri no fade, aijjó hontará lamaibó, yían honó disaid no óde, étalla bóli óre. Toi bol hotá yíanor anonor ekkán motolob asé, mogór zobin musolmanor hóborote ki wajá ki? Tóile Moge moge maramari diyé, fulice zaiyóre bonduk maredde uor mikká. Hándani hándani, 29 eka zobinolla zodi doóñr zobin, tóile híanolla maramari diyé, Cóktor mazé, fulice zaiyóre bonduk maredde hoóñikka, uor mikká dhor dhoraiyóre. Eleven televisionor mazé hían dase asé. Tóile uor mikká guli maredde. Azi eggúa Thañottí manúic fáradde, gíra diyé dé, gírattí uggúa manúic fáradde, híbaré fiañijja mare fáñguriyóre, thíkiyóre, félai diyóre, mariyóre. Tor koume éngori hoijja bazar dé, uggúa bonduk de honó gaat fore fán mari no faillí. Yián bicí buzón sa, uggúa nirohó manúic, kessú sára, honó moddima sára, híbaré lorailé lopor dóri faro dé, héndilla uggúa maincóre. Ar uggúare dóijjo sódo dé, héndilla uggúa maincóre zaiyóre, aitanotor mazé durótti thík guli mari, thíkiyóre. Sibi dóri ore fori giyói de bonduk maijjós de mori zaito buli Allar rahámot goijjé no more, bekin more fán mari dili de tui. To keénlla marli, keéngorí maró tui? Tor koumoré no maró, ar koumoré maró de none. Íba ki de? Koume hásrot. Íba ki? Koume hásrot, Mogé de, Bormar hókumote goré de añárálla saf saf. Ab yar bade zaiyóre, tura gorí zobin hínolla, 29 eka zobin óile, tura gorí zobin hínolla buli ore, engori maramari ke dereng hoilé, Arkanor zobinor kimot cúnar tuibaró bicí monga. Arkanor zobin endilla monga ói giyé de, cúnar Arkan hoilé, cúnar Arkan, cúnar Arkanor zobinor kimot endilla monga ói giyé de, endilla kimot diyan Mogé hoi fari bade, yianore engori zappure sibi dóijje de. Lekin añára hoi fari ne no fari, hoó zani añára zan yáttu baró kimot buli buziyóre zan basaibólla aiccí de, lekin yiánore añáráttu aró bicí kimot don sa, Arkanor zobinore, Arkanor zobinore aró bicí kimot don sa, cahe nizor zanottú baró bicí goríyóre kimot don sa, kiyólla añárar yián añárálla buliyóre de asé, sób kessú bonit fare. Añárálla buliyóre hoboror zaga boni fare. Foilar ebbere akérir gan óilde ki añárállai hoboror zaga boni fare. Hoboror zaga boni fare. Oinno oinno decót, bout dec asé hoboror zaga kina fore de dec bicí. Te añárálla buliyóre hoboror zaga boni fare. Arkanor zobin yián, tetala buliyóre añára bicí kimot don sa. Mogé zodi engori koume koume tarágin, tará zodi engori hokkani zobinolla buliyóre zodi engori hoijja de dóile, tóile zobinor kimot hoddúr yián buzí so. Añára zobinolla buliyóre aró beca bicí fikir gorí, yiánolla buli hotá yián hoó giyé. Dusára hotá, Rengunor mazé 37,000, RFA-r hoborottu hoódde, 37,000 maincór de asé, takriban 40,000 foijjonto maincór de asé, átottú ham sára óigiyoi. Ham sára óigiyoi de kiyólla en hoilé, yar age baáror kompani ókkole ham dito, ham dito de manúic híine ham salaito, tóile héndilla óito. Tóile ehón zin garments wagaira ókkolor mazé, manúic ókkol fektori ókkolor mazé ham gorér, tóile héndilla beca beci fektori ókkol bon óigiyoi. Bon ói zonor baade híin hókumote midiyar átot no bazé fán goríyoré zaga baz zaga le maincóre sapot rakíyoré de asé, midiyar átot no fore fán, keriya di no faríyoré, garments eri diyoré oinno oinno zagat dár goi en hoódde. Wáiya foijjonto ki hoódde, ekzonottú riport lodde hoódde, añára gici siyanoré, zaga yián sáriyoré arekkán zagat zairgói de. Honó añára ham salai no farídde héen no, hotá yián ítarattú fusár goijjé, tar hotá endilla hoór. Lekin alutama ókkole hoódde ki, alutama komitítte mani hammo komiti ziba asé, komitir gong song ziba asé, íbaye hoódde, ehón ehón añárar gonar manúic, deili ham goittó de, fottí din foicá hamaitó de, héndilla manúic, añárattí ham sára 37,000 manúic óiye. Ham nái de 37,000 manúic, ehón ehón añárar átor mazé hédun asé. Tóile buzá zar de, yíanottú cis yíanor hotá hoi. Tóile 37,000 manúic zettó tará ham no far nái, tóile rizík homi aizar goi de. Toi iín goijjé hone, hóde Amerikar hókumote, duniyalar hókumote pabondi lagaiyóre de asé, taráre ham ókkol dito no der, héçe kompanir loiyóre taallukat goittó no der, solafira goittó no der, ikká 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 pabondi di diyoré de asé, taráre bazar hom gorí felabar, endilla endilla sistemore de asé, tarár sistemore don gorí felabar, en hora. Lekin iín gorér hone, Amerikar hókumote gorér, ar baáror dhoóñr dhoóñr hókumot asé de itará gorér, iín lakkán añárar monor bútore asé. Mogor añára de asé, Allaré hoiyí, Allaré hoilé yó añára bicí issá, Allaré hoói baade Amerikar hókumotor aró bicí issá hoiyí. Kiyá, duniyai ekka zane fán, oinno oinno duniyar komiti ola ekka zane fán, duniyar hókumotoré de asé añára bec hoói. Noóile Allaye, Allar gozzob poriyóre manúic híine héeñte dufiyoré mori zaitogói. Añára zudi Allaré dhakiyóre Allaré hoitám, fozorottót neçattú uçí bekkín honó ham horos alalla. Bekkín fozorottót uçíyoré zudi Allaré hoitám, Allaye gorom biyaran diyoré mogoré mari felaitó de. Lekin añára nomás foillé foijjí, nomás no foillé no fori, agottú zaiyóre de asé, añára kaferor doroza baijjaiyí goi, hár hár kaferor doroza baijjaiyóre de asé. Ze duniyar mazé añárar bácar mazé ekkán hotá yó asé, kudal, kudal kuf mariyóre fitka fore de muúmikká aiyé fán. Toi ítarar doroza Kiristan folana dosana zeto dóilla tarár koumor dormiyot ókkol asé, iín bekkúne de asé nizor mofaatore tará hár hár cisor muúnti mofaatore diyóre boi táke, imani cis no de étala buliyóre. Te añárattí bicí issá de asé híkka, ítarattú bicí issá, añáráre ekka fana do, añára tuáñráre eén gorí. Te ikkattí óiye hísafe añáráre Allaye hoódde ki, tuáñra zibá uggúa duniyar mazé kafer ókkole bútore mane, bútore mane de éçe, bútottí faida no malile, no faile bútore no maintó. Bútottí zudi faida no fa, tóile bútore no maintó. Hétolla Allaye hoódde ki, tui bútore manor ne, aññí bútor attá tore faida diya faiyum. Tui bútore aró manos fán. Kiyá? Cis yián behazot no za fán. Toi añára zettó mazé uitaráre diya fair, uitaráre bicí issá hoir, nomás forir, no forir, mobailot laiggá, Facebookot laiggá, YouTubeot laiggá, zaga baz zaga laiggá, tarár dorozat mazé baijjair. Tóile añáráre tarár attá faida diya bade, tará zettó saf diyé, hoçé dóri ere ham bon óigiyoi. Filhál Allar hukum, Alla ziyán goré yián bicí behétor goré, mogor añáráre, añáráttu Rohingya musolman hísafe, musolmanottí Islamor doroza ziyán asé, yiánor mazé bicí lotki dóri tákon sa. Hár hár báindottí. Tóile arekkán cis ainní, ki cis en hoilé, Alla naras ónor, Alla naras óiye dé híanor ekkán motolob. Ek báiye dui din age ekkán de asé hotá hoigiyé, ziyán ek din age hotá hoigiyé, hotágan bicí bicí point. Yián onoráre fúnaiyum. Ki hotá yián hoilé, e hotáganottú hár hár báiyaindé faida gorí faribá. E hotáganottú hár hár báiyaindé faida gorí faribá, Alla naras óde híanor. Hóde Hozorot Musa aláihissalamor zobanar mazé bái báiye hoódde hádis asé, yián hoór hádisor hotá. Musa aláihissalam Allar hañsé foriyad goijjé, "Ya Allah, tui naras óiyodde aññí keéngorí hoói faillám?" Alla naras óiye de yián, hóde aññí keéngorí hoói faillám, tui naras óiyodde yián. Aññí zeéñtte hóde Allaye hoódde, hóde aññí zeéñtte naras óiyum, héeñtte duniyair mazé gatthár átot mazé hóde hókumot ói zaibi. Allaye bóle. Sóiyi hádis en hoór, bilkúl aññí fúniyoré hoóiddi, hás no, onorá zano de báiyain ókkole de asé, híanoré duñraibá, saibá. Hóde Alla naras óiye de yián, otókkonor mazé biccác goríba, ekin goríba, hóde Alla guccá óde uggúa thaim asé, hóde hotókkonot guccá óibo Alla, guccá óiye de yián keéngorí ót faiyum, hóde bekufor átot mazé de asé, hókumot ói zaibi. Bekufor átot hókumot ói zaibi. Tóile buzíba de ki Allah naras óiye de. Beci salak sotur, beci elom ola, talim ola, beci cíana fua, beci hamma fua, beci fikar disa, beci lamba couça, XY, beci lamba fatari, beci mozbut, demakor maze beci ham gore, demakó beci asé, héndila maincór átottí ham inde asé, uggúa bekuf. Kabi kabi hono maincé de hoó de, hoó de gadé ki aulad, endila maincór átot maze zasé ki fori zaibo goi de, hókumot fori zaibo goi. Mani endila maincór átot maze giya fori zaibo goi. Tuáñr pawar ziyán asé, ótaba mosolan añára Rohingyar pawar ziyán asé, héndila re duniyar hár hár hókumotor mamala héndila re, tóile hoó de beci bekufor átot maze hókumot fori zaibo goi. Hár hár, hár hár dece, gura duniyat yián bole Allah naras óiye de yiánor ekkán tasil. Yar baade hoó de añí wokto mozin zot no diyum, bemusuimma zot diyum, Jun-Julai zaibo goi, dor-dorai zot de duwa, añára eçe zot, hoó de murattú duwa no lile, age age kiyal goitto de, hoóte hoó de murattú duwa no lile, hoó de beci zot dibo, muraiye beci duwa der hoó de, beci zot dibo hoó de, muraiye duwa der de talla buli ore, murattú duwa no lile zot dibo en hoitam. Toi hálhasa udu saile murat duwa loi ore hálhasar maze kuñçi lota hoó de hodun asé, kuñçi ful, kuñçi lota, kuñçi lotattú ful furi deri, kuñçi ful furi ore duf ói zaibo goi. Eé, kuñçi ful furi ore duf ói zaibo goi. Hé sulat maze buzi ni zor beci óit fare. Uore miulaye dhulom dhulom, asmanot maze miula dhuler, hanot bazi barottó iye mura oddok sai zar goi, oddok zafai zar goi, abbar kuli zar goi, héngorer miula iye, mura iye, duwa iye. Toi héndila goribo. Tóile añára buzi indi hoó de zot dibo Allah. Endila age isab accíl. Ehón no. Hoó de Allah ye naras óiye de yiánor motolob óilde ki, bemusuimma zot don. Zot dile yo age zot dibo to de wokto mozin zeéñtte Allah razi accíl, héñtte zot dito de, zor inor maze fosol okkol óito. Fosol, yani ki gulagala, kéti hola, zaraat okkol de asé, uor mikká uçito. Iya bemusuimma zot dibo de, ibar maze lok fuk de asé, fori ore, inziring fori, loge fuge fori ore, ekkuar gulagala kéti holota in hái, lagaiba din hái ore, bed duret nissú nabud gori felaibo, solor muk baijje fan. Yián óiye de, Allah naras óiye de, héndila inor tasil. Toi bái, en okkol kiyal goro, toi endila aró diyan ekkán sual fijottú asé, toi Tisin de asé ehón real, laci ehón átot maze Tisin dahá zar de hotá. Allah naras óiye de, añárattú yián ói fan lage na naki no lager, onora decide goro. Allah ki añárar loi razi naki naras, Jun-Julai zagoi. Al no lama maincé Jun-Julai fura zagi bade al lama curu gore wokto kene endila agel goi. Inore beggúnore kiyal goille, Allahre beci magi, Allahre beci beci razi gori, fozoror agottú uçí rizikkin murat felai no dite thani loiyore, zeb boriyore, timmon neçi tai, nuwa duwa foriyore, zodi gunzaiyore, zodi rizikkin iyantu loiyore hái faro, Allaye hár musibotottú basaibo, hár hár baindore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Point, gor furare de asé, ain MCN ot hoiyum, inshallah.